E bídiyo wa especiali uitaralla zetará néki Bormár nangarár moiddó foórai félaiyé ar Bormát zai nofaijjúm bóli hoó hítaralla bóli. Assalamu alaikum, keén asó? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aijja hás gorí e bídiyo wa bicí dil mon cúñço goríyeré bana zadde. Siríf uitaralla zetará néki añára Bormát zai nofaijjúm, añára Bormát nozaiyúm hénko hítaralla bóli. Yían monot laikkó. Tuñí kiyólla yadúri hár manódde? Tuñí honódin zibbator madé lami nóosó. Tuñí zibbator madé nolamiyaré Bormát zai nofaijjúm. Yían keéngorí buzí faijjó? Moré faille koment boksor madé yíangan hámaka juab di zaiba. Tuñí honó ottór madé Bormár lákkada has nógoró. Tuñí keéngorí buzó Bormát zai nofaríba dé hénnan? Tuñí kontiniyu has gorát táko, zuicce Bormát zaito mone hoódde ói tákile. Ekón kempór madé kissú báiyain, kissú murubbi ókkol endilla boiyé dé héçe dahá zadé, hotá hoóar madé fúna zadé, hóde añára Bormát zai nofaijjúm, añára Bormár madé keéngorí zaiyum. Yían kiyólla tuáñttú mukóttu baáiro, tuñí honóttor madé koumolla has goijjó né, Bormát zaibolla has goijjó né, tuáñttú Bormár namóddó foóra giyé goi, tuñí kiyólla ar zonoré dhóka doódde? Tuñí ar zonoré dhóka nodiyaré tuáñrgín tuñí meénnot goró. Ar zudi tuñí meénnot gorí nofaródde tákile tuñí cup goríyaré boi táko, ar zonoré báiras kolai noddó. Endilla kiyólla goró tuñí? Aññí Bormát zai nofaijjúm hóde hotá yían kiyólla tuáñttú uçí aiyé? Kiyólla uçí aiyé dé koment boksor madé hámaka zanai diba, mottú yó zanibólla kúbi aca asé. Aró oinno oinno báiyaindóttu yó zanibólla aca asé. Tobe mui yían honó ottór madé nobáfom dé añára Bormát zai nofaijjúm hóde, yían zibonor madé nobáfom. Kiyólla mui héçe óiyom dé, mui héçe morim dé, héndilla ekkán dilor madé erada goijjóm dé hétalla. Ekón kempór madé saiyó na, hóde añára Bormát zai nofaijjúm, añára ki gorí dé, icce meicce hudún hoó, kiyólla niyolede mukóttu innin? Tuñí Bormálla honóttor madé has nógoró, tuñí hétalla nobuzódde Bormát zai faijjúm dé hénnan. Tuáñttú siríf yían óigiyé goi dé, kempór madé aiyaré, añára tó eçé kúci así, añára tó eçé cánti así. Tuáñrgín tuñí cánti buzódde, kintu yían cánti noó, tuñí ekká gorí báfi só. Yíanoré cánti nohoói aññí, tuñí keéngorí buzó yían cánti bóli? Añáttu onorár hotá fúni, onorár sinta báfna dekíyaré, añáttu nizottú áñcani aiyé, onorár kaháni híin dekíyaré. Siríf ham goró Bormát zaibolla. Tuáñr negetif ziín néki báfana asé, báfana híin niyalai félo monottú, ar uggúa báiyattú tákile yó híbaré mothibet goríyaré buzó, siríf Bormár nam mán loiyaré. Ki óiye dé, fura komiuniti kiyólla essuluk óiyaré añára has gorí nofarir? Añára zudi essuluk óiyaré has goijjé dé tákile hámaka añára Bormár madé eddin no eddin hámaka zai fariyum. Aññí yían acá nogorí añára hoóñtte zai faijjum dé hénnan, siríf aññí yían acá gorí dé aññí hámaka Bormát zaiyum dé hénnan, nizor rait loiyaré, nizor jastis loiyaré, nizor woton decór madé. Tuñí yó zudi aziya aññí hoóidde híndilla báiffo dé tákile, incálla fura komiuniti yó ceéñc óibo, ar añára hámaka nizor rait loiyaré Bormár madé zai fariyum. Siríf kucíc goró Bormát zaibolla. Tuáñr ziín néki negetif sinta asé, híin ekká gorí rimuf gorí félo. Aziyar hotágan eddúr. Zetaráttu néki Bormát zaibolla acá asé, bídiyo wa hámaka cíyar goró. Aró dassé indhikká bídiyo, e thopikor bídiyo, fañssúa, sóuwa, doccúa foijjónto bídiyo úthit fare. Tuñí e bídiyogín zudi lof faito mone hoó, aró folo gorí di rakó, siríf báfo keéngorí Bormát zaiyum dé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.